हाय दोस्तों, आप लोग कैसे? उम्मीद करते होंगे आप लोग ठीक होंगे, मस्त होंगे। हम भी ठीक हैं, मस्त हैं। तो अभी आए हैं शूटिंग पे, तो शूटिंग हो रहा पीछे, ये घर के पीछे आज बहुत अच्छा शूटिंग हो रहा है। ये हमारे भैया हैं अरविंद, तो कुछ बोलो भैया। तो भैया नमस्ते, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। भैया आज हम लोग का लोकेशन जो है बहुत अच्छा है। चेंज हुआ है आज, बहुत अच्छा लोकेशन है। चेंज हुआ है, तो देखो बहुत कितना अच्छा अच्छा है। लोकेशन है आज। देखो यहाँ पूरा बाग बगीचा है, पूरा बंगला बना हुआ है, तो हम लोग का लोकेशन जो है बहुत अच्छा है आज। तो हम लोग यहीं पे आए हैं। देखो पूरा लोकेशन, कितना मस्त घर वर बना है। खुशबू यादव जी को जो है प्यार दुलार सपोर्ट करिए आप लोग, ज़्यादा से ज़्यादा आशीर्वाद दीजिए अपना। जो बहन जी का जो चैनल है वो कहीं ना कहीं बहुत पीछे है, तो आगे जाए और इनका भी चैनल चले, अच्छा पैसा आए। तो पैसवा आई तो का हुई? पैसवा आई तो जौन है खर्चा करा जाई सबके पीछे, ऑडियंस के हियाँ बुलावा जाई, कुछ खिलावा पिलावा जाई, ऐसे थोड़ी रही। हाँ, सही कहा थिन भैया। तो पहले आप लोग सपोर्ट करो, जब पैसा आई तब पूरा एकदम पार्टी हुई, पार्टी। तो बहुत अच्छा लोकेशन है आज। तो आप लोग हमरे वीडियो के देख के कैसे लागत है, कैसे नहीं लागत है, कुल कमेंट कइ के बताओ। ठीक, निकल आवा दीदी, बैगवा ले आवा, अपना बैगवा लैके गइन है। तो ये जात है शूटिंग से, हेलमेटवा हमार निकाल लायो। हाँ, तो बहुत मजा आवा है। ठंडी कहाँ कहाँ होत है? आज बहुत ठंडी है। तो देखो हम काव काव पहिरे, स्वेटर, फिर ऊपर से जैकेट, फिर ऊपर से रुमाल। वाह, वह जात हइन भैया। तब कहाँ चलबू दीदी? कहाँ चलबू? घर, हुआँ चलबू? नाही। हुआँ चलबू, शूटिंगिया देखइ? अबहिन ना आई है। अबहीं ना आई है, कितना थोड़ा टाइम लागी? आधा घंटा लागे वही। हाँ, ई दीदी हुए हमारे। शरमात यही हुए, वो वीडियो में नाही है। वीडियो बनाई हुई। बनाइत, वो वीडियो बाबा पसंद नाइ करत ही, वहीं रख दिया बैगवा, हेलमेटो वहीं रख दिया। चलो तोहरे लोग का शूटिंग टाइम देखाई। ये देखो शूटिंग होत है। देख हटी, का पप्पा? हटिया बोई का भैया? हाँ, बोई। बड़ा जल्दी बोई आए हो। अरे, तू एक्सपीरियंस ना है, कि 4-5 साल से हमें बोई थे। ये झाँके तो तू जाते ना है, तो खाद बोई थोड़ी शूटिंग होता है। अब ज्यादा लंबा लंबा ना हाँको, बताओ, तोरे होते हम चली खाद पानी करी। नहीं तो हम करब, तू काहे करबो? बाबू ललवा कहाँ है? फिर तू बाबू ललवा क हमसे पूछा तो। नाई गवा है खेते में हमरे साथे वो। बताओ, सुबह में बताया रहा कि अपने भैया साथे चला जाए, खाद बोआ जाए। बताया रहा वो तुम्हें कब तो? तुम्हें ऐसी जरूरी था। का? या खाना खाए लियो। हाँ, तो फिर खाना खाए। हमको दूसरा कहीं से? हाँ, तो बताओ। खाना खा लियो, कई बात नहीं, तुम्हारे लकड़ी पड़ा है। देखो, ई सारा लोकेशन है। वीडियो अच्छा लागे तो लाइक, शेयर, कमेंट करो और चैनल सब्सक्राइब कइ लिहो जरूर। बाबा से मिलवाए दी तोहरे लोग का। भैया लोग नमस्ते, का हाल? कोई देखात तो ना है हमा। भैया लोग इनके आईडी के हियाँ जौन जौन कहि पाओ, जौन जौन कहि पाओ, ओका कहि डारो। बाबू लोग तोहरे सकते बस सहयोग करो। बिटिया बड़ी मेहनत करत ही, बहराइच से आवत, हमें बाबा कहत। अब आप लोग बताओ कमेंट मा कहि के, भैया हम बाबा लागित है कौनो लंग से? आज नाई लागत है। आज नाय लागित है, रोज लागित है बाबू। राती भर मा बहुत बढ़िया थोड़ी बदल जाई। आज नाय लागत हिन, लेकिन रोज लागत रही, तब्बे बाबा भैया लोग शूटिंग चालू है। आप लोग देखा जाई विकास अवधी कॉमेडी पे, यहाँ आई जौन शूटिंग चालू है, अभी प्रेजेंट टाइम में है। आप लोग प्यार आशीर्वाद जरूर दिया जाई, इन्हों क चैनल का दिया जाए भाई, सपोर्ट करा जाए भरपूर। और हमहुँक देख ले बाबू, बाबा जेका कहा, कृष्णा कॉमेडियन के नाम से हमारो चैनल है बाबू, तो उहो चला जाए, आपन निगाह ओका मार लेहो यहर वहर। बस भैया, ज्यादा नाय बोला भैया। खाद पानी देखी। भाई, तो हम देखी थे, ओकर खातिर तू टेंशन ना लियो तनको। हाँ, चलो ठीक है, जाओ खाना वाना खाइ लियो, ओकरे बाद तुम्हारे लकड़ी पड़ा, ओकर चीर दोबे, सुबेरे कौरा तापे बड़ा दिक्कत है।